Heit dun mer drei Faavle lese. All drei sin Faavle iwwer die Fresch. Die erscht is: Die Buwe un die Fresch. Paar Buwe wore am Rand vun eenem Puul am Spiele, wie se paar Fresch gesihn hon, wo im flache Wasser rumgeschwomm hon. Se hon dann angefang, Steen an se ze werfe, un so hon se viel vun denne kaputt kriet. Endlich hot eener vun de Fresch sein Kopp aus em Wasser gedun un saat: „Ach, heert mol uf, heert mol uf, ich bitte fer eich. Was fer eich Spott is, is fer uns Dod.“ Das wor die erscht Faavel. Die zwett Faavel is: Die Fresch beklaan sich gege de Sunnegott. Do wor mol en Zeit, wo de Sunnegott Helios sich en Fraa rumeert hat un bal sich verheirate dät. Die Fresch wore all entsetzt un hon nom Himmel angefang ze schreie. Zeus hot sich orig geeiert mit dem Parulje un hot se gefroot, warum sie so en Radau mache däte. Sie hon geantwort: „De Sunnegott is schun schlecht genuch, aach wenn er leddig is. Mit seiner Hitz dut er unser Simp vertrockne. Awer was werd passiere, wenn er sich verheirat un annre Sunne macht?“ Das wor die zwett Faavel. Un die dritt Faavel is: Die Fresch, wo en Kenig wollte. Do wor mol en Zeit, wo die Fresch unzefried wore, weil se niemand harre, fer iwig se ze regiere. Deswege hon se Zeus verlangt, dass er denne en Kenig gebt. Awer Zeus hot se veracht un en Stick Holz in de See geschmiss, wo se gelebt harre. Die Fresch hon sich mim Parulje verschrock un sin unnergeschwumm. Awer langsam, wie se gesihn harre, dass das Stick Holz net sich bewegt hot, sin se nochmol rufkomm. No ner Zeit hon se angefang, das Holz ze verspotte un sogar sich druf ze setze. „Das is net die Sort Kenig, wo mer wolle“, hot eener gesaat. Do sin se nochmol bei Zeus gang un hon vun im en energischere Kenig gefordert. Do hot Zeus mol sich richtig geeiert un hot denne en Storch geschickt. Un gleich wie de Storch ankomm is, hot er angefang, die Fresch ze fange un fresse, so schnell wie meglich. Un das wore die drei Faavle. Loss dein Like, wenns du se gern geheert un geles host. Was host du mit denne Faavle gelernt? Schreib es doch do unne hin. Un weescht du was? Du kannst de Kanal unnerstitze, wenns du willst. Du kannst das dorch unser Catarse-Kampagne mache oder mit ner spontane Abgab dorch Pix oder PayPal. Vergess net, de Kanal ze unnerzeichne un das Glockche anzestelle, dass du kee neie Videos verpasscht. Un folg mir aach owwe uf Instagram. Dankescheen un bis bal.